Jallalla, jallalla, sasin arunt'asiñäni Bolivia TV uñtaniri, munata marka markachirinaka, ukhamatwa aka willjta alwana mayampi jumanakampi jikxatapxañataki kutt'anitarakiki. Aka alwatxa Centro Cultural Jach'a Tunupa tuqitpachawa mä jawillt'ataxa purt'aniraki. Kunatixa jutiri, kunatixa masürutwa aka kunatixa pusir kuti taller técnica en interpretación de moseño phusäwi yatichäwimpixa qallantawayapxaraki. Uka tuqitwa jumanakar jawillt'awayapxätam, kunampitampis wakt'ayasiwayi aka yatichäwixa uka tuqi qhanañcht'añataki. Ukhamax jank'akipuni arunt'asiñäni jilata Ignacio Quispe Catunta, jupawa yatichaskani aka moseño phusantaña sasinawa saraki. Jilata, kamisaki, walikpuni wakichäwir purt'antaxa, arunt'asiñäni aka alwankasina. Bueno, walikiya, mä aski urukïpanaya churusti, kunatixa walik naya mä jallallt'apxaraksma jumanakaru kam invitatanakamata. Naya aka taller tuqinxa, kunatixa apaskani, ukanakat na invitawañ muntwa taqpacha, aka khitinakatix aka jiwasan phusaräwinakasa, chuymaru wali sum apnaqapki, munapki, jay ukanakaru, más que todo, invitatarakiwa, qhipan talleranaka apasiskani, ukanakansa. Aka instrumento tuqitxa nayaxa fabricante, uka luthier, inglesat sarakna, aymarat luriri, jay ukhama, naya jisk'itatpach nayaxa aka instrumentompi abuelonakajatpachwa yatiqawayta, naya ya está 63 maranïxta. Ya. Entonces, jisk'atpach nax sum yatiqawayta, y taqpach instrumentonak nax trabajt'añ yatirakta, instrumentos autóctonos, jiwasan kunatix taqpacha instrumentonakasa utjki, jay ukanaka. Y ukhamaraki música tuqits na estudiawayaraktwa aka Escuela Nacional del Folclore. Ya. Ukhamaraki Academia Helios, entonces, ñä akham computacionampix suma tecnificación, actualización, afinaciones apnaqatax, entonces, jiwasan instrumentosaxa ukar puriñaparakiw. Entonces, nax sapüru aka trabajuchinxa, escalanak, taqikunak, investigacionjam lurta, entonces, taqpachat wakitt'atax, yaqhip instrumentoxa, pentatónicos sata, yaqhipax diatónicos, incluso cromáticos, ¿no? Jay ukhamaw, jilata, ukat nayaxa mä taqpacha yatiqt'añ waynanaka, taqpacha khitinakatixa música autóctona gustap ukanakar invit'ata pasiri, ukhamaraki aka Centro Cultural Jach'a Tunupa, jikxatasiwa aka Teleférico Rojo Azul, jay ukana mä yatichäwi qalltatani, kunämas akanxa técnicas sisnaw, castellano arunsa, técnicas, digitación, y en soplido, kunämsa airis midiña, técnica taqikunaw, ¿no? Entonces, nomenclaturas uñacht'ayatarakini, y jay uka tuqinakatwa nayraqata yatichtatani. Ukat utjarakiniwa segunda etapa, ¿no? Musicalmente, aka suma lurt'atarakiniwa, digamos, en pentagrama, sum yatichtaraksnaw ukanakat, uka qhipxaru segunda etapa utjarakini. Ukhapuniskiwa, jilata Ignacio, walikpuni wakichäwir purt'antax sasin juparusa mayampi katuqt'añäni. Ukhamatwa aka Centro Cultural Jach'a Tunupa tuqinkirinakaxa pusir kuti taller técnica en interpretación de moseño phusañxa wakicht'ayawayapxaraki, uka tuqinwa yatichantawayapxäni, jilata Ignacio jupax yatichawayäni, kunjamasa phust'aña, kawkhatpachas, kuna maranakatpachas akham phusäwix utjatayna, uka tuqinaksa uñacht'ayapxarakiniw, marka markachirinaka. Jilata Ignacio, kunampitampis wakt'ayasiwayi aka yatichäwinakaxa, inasa mä juk'ita uka tuqi qhanañcht'awaysna. Bueno, aka amtäwixa utjiwa may uraspachaxa, may armasiñjamak urasa munataxi. Janiw sumpacha instrumentonakatsa nayrux mä llakirakiw, ¿no? Mä fabricantita, entonces actualizxañarak, ukat uka afinación tuqit, primeramente, uka fusión, música folclóricansa, quena, zampoña, ukakiw apnaqat. Pero aka instrumentoxa phuqataw, diatónico, ukhama aka instrumentonxa. Y pronto aka ya está, aka uñacht'ayatarakini en grabaciones, kunämas akax, kuna kawkhakamas alcanzaspa en afinación, kunakas instrumentonakampis tukt'asispa. Jay uka amtäwixa, ukat waynanakatsa taqi interés uskupxi, naru sapxitu kunämas, ukat aka yatichtañaxa, chhaqirjamaw, janiw mä suma yatiqatas utjkiti, janiw ni yatichäwis aka instrumento tuqitxa ni kawkhan yatiqañas kunas utjkiti. Entonces, janiw de repente chhaqxani, entonces, nayax sintisiraktwa uka instrumentot, na ukamp jakasinxa, uka chuymawna, ukampiw mä suma qamäwis utji, kunanakansa mä k'uchirtäwis, llakitanakans, kunans uka musikampix. Ukat mä yatichäwix utjañap, taqini yatiñaparaki, kunam cambionakas akan utjawayän, qalltatpachxa rítmicamente, kawkha lugaranakans tocasina, y kunamanas, jichhax ya está, taqi chiqan tukxapxi, pero ukanaka uñjatäkarakiw, nayax primera vez anchax abueloxapuniw nayan luräna, Lawachak tuqin, nayax Lawachakan qamarakiyät. Ya. Pero nanakax Walata Grande, uksankirïta provincia Omasuyos. Ukankiri taqi chiq departamentonakansa qamapxta, abueloxapuniw nanx primer fabricante de moseñada en provincia Aroma uksankan. Uksat yatiqanaway, ukat nayax ukapach p'arktas. Ukhamaraki abueloxaxa primer director en Walata Grande, 1966, grabaciones utjäna. Nayan ukhamaraki 1972, 12 añonixa, está na mä conjunto apnaqarakiyät, uka grabacionas utjaraki, uñuchtäwinakaxa, uka discos viniles, ukanaka. Ukhamaw, ukhamaw, jilata Ignacio. Jilata Ignacio, akürunakanxa, kunapachanjamaksa phusxapxakiwa aka moseño, juma saskayätawa, pachar pachaparjama phusañ sasina. Kunapachansa, kuna phaxsinsa aka moseñatxa jiwasaxa phusantsna, kuna phaxsinsa thuqt'asipxi, uka tuqi aka alwana qhanañcht'arakiñäni. Bueno, aka instrumento moseñada, primeroxa Luribay ukham uñt'atänaw. Ukhamaw. Kunat uka sutich, Luribay thuqt'asiñän, jay ukhamanapï, ukhampuniskiw. Jichha moseñ sataki, moseño uñt'apxarak taqinis. Primero, luriway thuqt'añän, jay ukna jisk'itatpach samuy, abuelonakaxa thuqt'apxirïnawa, Walata Grandensa suma tukt'irinaka utjänawa, aka provincia Aroma, Vila Vila, arunt'atarakiw jupanakarus, ukhamaraki Belenansa utjarakiw Wayrurus, ukhamaraki Kulluma Waripunchus, ukanakampin nax 1980, 85 tupanakampis irnaqt'atarakiw. Ya. Taqi chiqanjam, ukat. Aka phusart'äwixa, jallupach phusart'äwi, ukham kusisiña, uka tiempon akax tukt'asiñaw. Kunapachatix panqaranakas, ch'uqisi hasta panqarxi, kunaxi, ambiente sisnas aka airis suma, uka ch'uxña machaq alinakan q'aphinakapampi suma, mä castellano kamisas sisna, mä ambientado sasi, kun suma ambientado, ukhamaw ukampunxa, ukampiw, jallupach urasaw aka tukt'asiña. Ukhamapï. Sapa pachan pachani, entonces, juyphi pachax yaqharaki, awti pachan yaqharaki, jallupach urasaw tukt'asiña, jay ukhamaw jilata. Ukhampuniskiw jilata Ignacio. Janiwa aka kastak utjkiti phusañanakax aka moseño, uka janicha, kast kastaw utji. Kuna kastanakas utji jilata Ignacio? Akanxa anchax utjiwa moseñataxa, mayakiw, ¿no? Mayakiw, uka, mayakiw. Kunamasa, instrumento, mayakiw, uka tuqitay. Pachaxa, mayx sisxsnawa, aka, kamisitix aka computadorampi uñstawayxa afinación, técnicamente ukax mantarantaniwayxa, entonces jay ukatak sarapnaqataxarakiwa. Kunayman kasta armonizaciones apnaqt'asnax akax. Ukax jach'a, jach'a pachan, jach'a instrumentonaka, tantipachanaka, uka, kuna escalaruy munsna. Jay ukanaka, uka horas pachax falte. Ukhama, ukhama. Ukaynanakansa taqipan sum uñt'añ, anchax yaqhipanaka uñt'apxiw solamente medidataki. Sisnan 1 metro, 80, 90, jay ukhamak uñt'ataw, pero ukax sutini musicalmente afinacionapax. Kunakas afinación apnaqatarakiw cuartas, quintas, ukhamaraki séptima hasta terceras, ¿no? Nomenclaturapas uñt'aña, kunjamas tukaña. Jay ukanakaxa, entonces, mayakimu, señor. Solamente afinacionat anchax sisna en escala de do, en escala de re, jay ukan mä yaqhipax tantipacha, jach'pacha, jisk'pacha, jay ukanakax musicalmente. Anchax ukhamaw ukax jilata. Jallakipxaray jilata Ignacio, ukhamaxa marka markachinaka, aka yatichäwinakar chikayst'asir jalawayapxañäni, sistaw aksa wakichäwitpachasa, jawillt'aritapxarakta, wayna tawaqunaka, sullkanaka, jilïrinak inas ist'asipxstamanak uñtasinipxsta aka alwankasinxa, ukhamaxa jalantap jalapxañäni aka jach'a Centro Cultural Jach'a Tunupa tuqinaw jilata Ignacio jupaxa, aka moseño phusañxatxa yatichrantasiwaykani. Jilata Ignacio, niya tukuyxañataki, kawkhansa, kunjamasa, kunapa, kuna urunakasta, kuna jumax yatichisiwaykäta, uka tuqi jawillt'awayarakiñäni. Bueno, aka yatichäwixa qalltasiwayiwa aka Centro Cultural Jach'a Tunupa, aka teleférico, wila teleférico Azulampi jikiskixay, uk khitankiwa, aka, ¿Ya? sixa, uka 16 de julio. Ukani yaticht'atakani, taqpacha mayam mä jawilläwi, aka qhiparusam segunda etapa, uka qhipa pä etapa sisxsna ukax. Un poco más avanzado, uks programt'atarakïniwa, musicalmente uñt'añasarakiwa, sax actualizasañasarakiwa, janiw ukhar pachparuk qhiparañasäkiti, jay ukaw amtäwix, uñacht'äwinakax kunanakas machaqat utji, jay ukanakas taqi kuna uñacht'äwi utjañapa, ukat ukaru jawillt'atarakiw taqpach yatiqañ mirinaka. Jallallakipxaray, kamsawaychas sullkanakaru armasipxasmachakiwa akham phusawinakasat. Sullkanakaxa munapxiw anchax yatiqañ, uka sisna mayni irptiri jay ukhamanakaw phaltistu. Suma yatiñamp uñacht'äwinaka, kun uñjasas, sum uñjasax, taqikunas munañjamay. Aka yatichäwinakampixa, uka amtäwimpiw sarantayataki, entonces mä centro cultural tuqi, ukhamaraki nayansa, kanan instrumento lurañ tuqixax, sataraki Centro Cultural Artístico y Productivo Walisuma. Uka sutimp uñt'ataw instrumentonakaxa nayanxa. Uka suma registrado, ukhamarakiw, no, uka sumpachat katxarusin uñacht'añarakiw sullkanakarus taqiniru. Ukhamaw jilata Ignacio, ukhamaxa mayampi jumanakar jawillt'aritapxta munata marka markachiraka, inasa jumanakax sasipxsta kalwarxa kuna jumanakaru jawsantapxirista sasina, jumanakax jawsantapxasmawa 60658843, uka jumanakar qillqantasina, jawsantasinwa, aka yatichäwinakatxa yatxatapxarakisma. Teleférico Rojo, aka Azulampi, ukhamaraki wilamp jikthaptki, uka tuqinwa aka jach'a Centro Cultural Jach'a Tunupa tuqi jikxatasi, sasinsa jilata Ignacio jupaxa sawayarakstuwa. Tukuyxañataki, para acabar la entrevista, el hermano nos va a demostrar una vez más este instrumento, cómo se toca, el ritmo y todo. Ukhamaxa jilata Ignacio, tukuyawayxañataki aka aruskipäwi, ukhamax phusantawayñäniya, ukhamaraki markachirakampisa yaqha urukam sasina sawayañäni. Waliki jilata, uñacht'awañäniwa kunamas tukt'aña, digitaciones apnaqaña, jay uka. Adelante, hermano Ignacio. Jallalla, jallalla, sasina, uka wakichäw tukuyawayañäni, nakampixa yaqha urukamaya, jikisiñkama. Hasta luego.